Saudara-saudara yang terkasih, judul renungan kita hari ini: diuji, dimurnikan. Ole dadigu, ta kala ate pataptabukan ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube ba, ne KB TV panewe Wejewa. Toma bata rengge panna li na Mori dana ne lodo, mai da kata dengi pande wali barana, kata waige li sabaya da. Ta sabaya. Mamalangi langtaka go manowara mu eka gaina tiltole kama o Mori, bo karawa kabe bea malodo mono gede, lapata ne lodo. Nebe na Mori, tuke tidi mono bara mu gai kama rengge nawe li ia li kuala lungu limagu. Toma ba dama rengge powe, yako ma, nyau mamtua kanya enga na tadana ma iata iata. Jadi kaki ba ma renggo ene li ia li kuala mu, kama talu e papakako tiltole kama ia buata, ia buata. Ma padege bata ma mangkaduka nama, taka ma waigi nyau mamtua, da mangkaduka na kanya panewe, lapata kadauka tiltole kama ia buata, ia buata. Rengge ma li sabaya ma, tauda ma di doku mono dengga ma, lapata kadauka ku o Mori ma amilate wala ma darakoko. Amin. Ole dadigu, li na Mori parengge da ne lodo, ta deke wage wali buku Renungan Wasiat, ne katowa na lunguna we, panunga, papamada. Wali kitab Mazmur kawuku 66, mata kapondona toma 20, takana paetap tadat ne lodo, lunguna we: Balengga yo'o dona anungga ma o Ala, apamada, apagaina perak. Ole dadigu rape na Mori, waigena ia padou papawili wai, nyawe popale waiye angarana gaji. Waiwi na ia ata, lunguna we ngarana John. Mono waiwi na ia olena, pamando atau papanunga kaina, lapata bantama kaina ne padou papawili waina. Bali nawe, dana pangeda pongki ge, nakame ata papanungana. Na pawili ge dandua, gaina onda kana eruna wali ne papawili waina, lunguna nge. Batora tapi atakawa na onda John, na karodu kawe atena. Nyawe ka ami wi na ole na barana, lunguna nge: Dana rami kiwe, neti bata dadi ata ndua ate. Kalalu koge, na pokda bage ne hinane. Ba ole na ne'e da papanunga da, gai kata mada apagaina perak, lunguna i. Hida pateki dangwa ua opi kiwe ne karodu ka ate papodana. Taka waige dua nawe pana poda ge. Ole dadigu rape na Mori, li na Mori paetap tadat ne lodo. Pemazmur na aido kua ngaranduka na ata apawai, gai ka dei ka Ala, lunguna nge. Ne pa aindo mono palaiko, na dadi we mono timbu nawe, da oro kida ngarakua kanuru, tuba pontana padeiba. Taka wali ge, ne panunga mono pamada wai pakaloga kawali barana Ala, papoda ge tiltole kada. Aromata na pemazmur na pagai ge perak papamada, kana rami lapata kamangguwela lunguna nge. Pemazmur na pamalangi we dua ate kalukoko na Ala tidi mono barana, oro nawe ngaraduka na adadi mono anunga wa, nyawi pakadekera waina we toleka amawena aromata na Ala. Ole dadigu rape na Mori, neti bata pakako we tole kada, na papira kai bawe bata poda bage panunga wada. Panunga mono papamada wai, ami ge mono na pagai ge padei bawada, bata nda ole atanda, lapata akanisi kamanu ada. Dana dua kiwe mono waige ndrasena ngona we ate. Taka lunguna nge pemazmur ne lodo. Ngaraduka mo ata awai ni Ala, kani kikui ngaraduka da panunga mono papamada wai, awaina gai lange, kawai kadekera di, ba pakako e toleka amanandi aromata na Ala, lunguna. Amin. Ole dadigu, mai da kata sabaya. Mamalangi go neti li ia li kuala patodo talara mu tidi mono bara ma o Mori, ma padeke pada ma talu e pampakako tiltole kama, taka ma denggu nyau mamtua kanya engan todeta baleta ma iata iata. Gai pampakako kowe tiltole kama neti li ia li kuala patodo talara mu. Kama talu e lapata kama wai kadekera ge, neti pampakako tiltole kama. Gai panunga kama gai kamada lungu baina ma. Gai kamangguwela lungu baina ma. Nyawe pawai kadekera ma. Neti ba pakako tole kama ia buata, ia buata. Rengge ma li sabaya ma, tauda ma di ngaraduka na doku mono padengga ma. Ma kadekera waige ngara na mane Moromba Yesus Keristu. Ata galisu sago kama. Amin. Ole dadigu rape na Mori, duka kina li na Mori parengge da ne lodo. Du bula kage like we, subscribe, mono paratu ge bara ole atamu. Neti ba paratu ge bara ole atamu, ole kai bana kako na bei ata na Mori. Maringina.